Ah ben, per lo país, la castanha, aquò's lo milhor. Aquò's estat totjorn lo milhor, la milhora recòlta. Mès la sardona, mès enfin, i a la gujona, i a la plateta, i a d'autras que son bònas tanben, mès aquò's la sardona que fai lo mai. La milhor castanha. Una vòl dire, vòl faire, l'antra, pas parièr. E trabalhavián del mes de setembre jusca la, al mes de janvièr. Ara, quand ven la fin de novembre, la vòlon pas plus, mès a cadun jusca la, al mes de janvièr. Fasián de cledadas, eh. Fasián de cledadas, las vendián, las castanhas sechas. Las trevián e las vendián. Mès figuratz-vos que i aviá una, me vau vos o dire, i aviá una gara d'expedicion a Vilafòrt. E tot partiá per, coma aquò, per lo trin. E i aviá tres primièrs, e pòde vos dire que la sason de las castanhas, e ben, i aviá de malòt de castanhas d'amont d'avau. E las cerièiras, tot, ara las cerièiras se consèrvan pas, mès a cadun las expediavan coma aquò, las cerièiras. Las cerièiras, las peras, los poms. E puèi après, quand se vendiá pas plus, quand s'es pas plus vendut. E castanhavián, eh? Del mes de setembre, del 14 de setembre jusca la, al mes de janvièr. Ah ben, i aviá totjorn de trabalh. Copavan lo, d'estrenhièrs, o, je sais pas, copavan ce qu'embarrassava sus la proprietat. Ah ben, i aviá mai que la castanha, i aviá quand même, vos dise ben, avián de peras, avián de poms, i aviá quand même un pauc de tot, avián de jardins, d'òrt, qu'apelavián. Qué i aviá a l'òrt? A l'òrt avián de tot, eh? De caròtas, de tot ce que òm pòt semenar, eh? D'ensaladas, de chaus, de rabas, de tartifles, de tot. E o menavián endaut al mercat a Vilafòrt, e a cadun lo mercat se teniá endaut, a cònha la font. Vesètz una plaça qu'i a una font amont. E montèm de naut a Vilafòrt. Bon. E ben, lo mercat se teniá aquí. Lo matin jusc'a 10 oras, qu'èra lo monde qu'achatavan, que volián achatar per eles. E après 10 oras, qu'èra los primièrs qu'achatavan en gròs. Ce qu'èra pas vendut, qu'èra eles qu'o levavan. E o expediavan, eh? Ara, sai pas de qu'i a que chau tot tractar. Comprai, avián de pòrcs, avián de tot, mès i aviá pas res qu'aviá la malautiá, qu'avián pas besonh de tractar. E ara, tot, tot a la malautiá. Dempuèi qu'o fasián amb mon òme, o an agrandit. O an agrandit, o an arranjat, ara carrejan pas lo fais coma fasián antes a l'esquina. Ara, quand même, aquò's lo pus interessant. Los joves se son amenatjats. E mon òme conduisiá pas, alora. Lo laissava pas, lo sauvatge, lo grefava. Lo grefava, laissava pas las castanhas sauvatjas. Totjorn. Los copava, los qu'èran sauvatges. Per far possar la bona mena. N'i a pas mau de caires abandonats ara. E i a pas dengús per trabalhar. Mès surament que non poiriá pas faire coma fasián abans. Lo monde i poiriá pas viure. Chau dire coma n'es, lo monde i poiriá pas viure coma fasián. Qu'es pas possible. Ara, dona mai de besonh, dona, qu'o fai tot parièr. Nantes coneission pas mai, alora, ma foi. Mès son pas malairoses, chau pas dire que son malairoses, pas, son pas malairoses per autant. Ieu aviái trabalhat jove a la filatura, a la filatura de bòt. Mès ère pas malairosa, n'i aviá d'antres coma ieu. Mès enfin, non, an pas patit per manjar, chau pas se plànher per aquò, nantes aviam de legumes, aviam de tot. Aviam ben ce que i aviá. Aviam de legumes. Òm pòt pas dire que manjàvem pas que de castanhas, per ce que aviam de legumes tant que voliam. E oui. E aicí lo racontava, sabètz, endont, quand fasián las cledas. Per ce que dont aviá pas bien chaud, alòrs fasián sechar las castanhas, e lo debàs, perqué i aviá pas de fenèstra, per ce que chaliá que i aguèsse de fum. Mès quand òm èra assetat debàs per tèrra, bas aquí, i aviá pas de fum. Alòrs los vièlhs, aqueles vièlhs i venián, per ce que avián fred, sovent, a lors ostaus, e racontavan de causas. Uah, ne racontavan unas unas. E sai pas coma pièi un pauc. Per exemple, racontavan que avián mes una bròcha al fuòc, e d'aquò, tot d'un còp la bròcha se n'anava, e d'aquò disiá coma aquò: «Tralalà, tralalà, que mi sei bien galat.» E qu'èra lo diable. Voilà, voilà de causas, mès d'autras causas, contavan mai qu'aquò. E oui.